Joto jora ni Khorang TV channel nai tongnai takhum khum mma-mpha ni saoh ba no skang thero khaphang khakchangma yaphaih phi ou. Hing khe tini yo ni khupo tui ye phaimo khe asei keha chini bru chrai bsa sni ya phang ya khe ye, bro ni phai ha, spo ni bsa, spo ni mtui kaham krung khe bung kaham khe sakhouh ye khnari mai ya, waiha sa ware, waiha sa ware khe se ong ye tong ou. Are mi bini para mmung rao bung sakhouh ye kaham krung khe sa ye khnari mai ya. Are mi je bo video no nuhsao nai, je bo video nai tongnai, joto suh nrao je mai saoh share khelai di. Mami si khe bo chrai bsa ni mma-mpha ba achaimo takhum khun thing yo souhri ye bo chrai bsa no naituh ye laphai mai thou. Abo ni baoh ye se ang nrao no kaba phi ou. Joto bo video naimo ni loge loge wo nrao share khelai di, hing khe comment pho no khelai di. Are mi taoh wo bo chrai bsa kaham krung khe ye bung sakhouh ye khnari mai ya bro ni phai mi. Hing khe taoh wo bung tongmo khe North Tripura, Kanchanpur sub division, Kanchanpur ni ching yo Jampui thanngmo chini bru para keha tong ou, aro abo para ni mmung khe Thumta para hing ou. Hing khe Thumta para ni YBA Primary Committee ni president ni no bung no tong ou, hing khe taoh wo bung no kau song ye tong ou. Hing khe nrao krung ni, bo no naituh lakhouh man bo ye achaimo takhum khu ba bini mma-mpha rao bung no naituh khu ni, bung bai malai ni hing khe krung mai ou. Thumta para Primary Committee ni president ni no wo se bung no tong ou, hing khe bung bai krunglai mai ou. Are mi ro screen no ang abo Thumta para Primary Committee ni president, YBA Primary Committee ni president ni number pho no screen no ri nai, bung bai nrao call khe krung mai nai. Hing khe bo chrai bsa no sninai tong khe nrao comment khe ye salai di. Nung bro ni phai mi? Katmon ni. Katmon ni. Nini mpha ni mmung kma? Dosi. Dosi. Dosi Ram de? Bru de kma, kma jati? Bates. Bates? Akha ya. Bates, Khono, chikhe. Toto. Hing khe, Jemete pho tong. Nung Bru jati de, na kma jama jati Bru de? Bru. Hing khe nini mma mmung khe kma mung kha mo? Nobi. Nobi. Hing khe Katmon de kha mo ni para? Nung brekhe souhphai tham jang kho bai? Gosram gari bau hing bo waisa. Gosram gari bau hing mi waisa? Goso hing de tang le. Gosram hing de na goso hing de? Gosram. Ma? Gosram gari thanma hing bau hing. Gosram o le sbo tong mi? Hing khe brekhe nono sbo bau saphi hoi? He. Ang khe thangya thangya, bos, bos hoi mi. Thangya hingmo bau sa hoi mi? Ha, waisa no nung nouh khe sning yo de? Ha? Ma? Waisa no nouh khe nung sning yo de? Ko, bung ya chini para jin se phai ou. Kam, bu, ko, gari se bu son phai ou. Gari le majama gari se. Gari, majama gari. Commander. Commander. Waisa ni mmung mai ya nung? Mai ya de? Mai ya? Mai ya. Bazar samo de no nouh na mja kho bai? Ko, bo pipe kasatma tong, pipe kasatma. Pipe kasatma? Brekhe pipe katma? Ko, simini kra ka tong. Lama kasatma tong. Buzu sami ya je bole thikana ja. Gari, gari ba thang sa, thasa ni ka thang sa, thikana gari samai ya, ba. Bro ni srai ba, tama ba khe jaga lama ni se sa. Buzu samai ya mana. Bo klamsa, tini ro moing phlaksi para ni ching yo ro chini para jora bau ye hoihkhlai ya mi. Hing khe bini thikana ro hing pho bung buzu samai ya. West ha wo, Katmon West ha wo. Bini nouh thanma se pipe dei koi di ka thanai hing. Abo ye. Ma buju khe ma kroi bung no nai di. Je jara bini mma-mpha bung no sning khe phai ye laphai ni thou. Abo hing ye joto no bo video ma hoih mi sei, bo no naisoi nai di, bo klam san no kaham khe sning di, bung bini porichoi se buju khe samai ya, mmung bsaoh samai ya, mma-mpha ni mmung samo pho kaham khe buju khe se detail se ong souh ya we, mpha ni mmung khe Dosiram hing ya pho, mma ni mmung khe kma mung kha mo? Nobiru. Yapho para khe Katmon ni hing ye bung khe sa ou, bo se kaham khe se buju sasouhpai mi ya. Waisa gari bau hing ye mphu kma phu hing sa se. Jang bo blong dei pa phai thanng mi ya hing ye sa ou, khlak si da koi dei khe ye, abo khe bo ye. Bo bung ta wo Rokthumta para wo se tong, hing khe tini Rokthumta para unit wo khlak si ni brouh hoihkhlai hoih mi bung no maisao ha. Maisao ye bung no kau sungnai nai mi, kau kaham khe ye buju khe samai ya. Hing khe bung no kma khe nai pho sa lamai ya khe bo ye. Bini guardian bung no daiphroi phroi cheh ye laphai ni ong thou. Ar hing ye bo video no ang joto no ma sirim kau se. Khakchang ha suh no hing kau.